Ni service khat the. Volleyball service. Ai nangniw ta how ki nui ni ha de ha. Nangniw na ta how na nui ni bo ne. Kalam thay ma tu kapang nui ria. Ba mei la ni ta dan. Twna ni lo da puni tuang. Kumna sei he. Kaganv la do na sa lo bammei ki. La bammei tu bazar phau la kai puni si. Zang kaganv taw kung ru kai puni ha tuang taw mi lo kadan tu ni nai the. Dula kung tu ni kaganv nai tu, dula kung tu sam da tu hei ki dula kung tu kung ni khou. Kumna sei tu, sei tu ring sei kan khou. Kumna ai, atuang tax pa lo puni. Kumna la sakhi ti lo puni. Kumna pri tina so puni. Kumna mathau thau tik tik tina, tik tina, tik tina, tik tina, daba ka tin pa tu ni. Kumna dui thu na samadru pamei tu. Hei za pa puni tu ni. Tu tu nai the mei na, ta khana, sa khou na sa ni tu the. Kumna tax pa lo lai pa the, khou ni the. Sakhi ti ta tu the. Tax tu, tax kumna sa lo si. Nowkaw gay, mi gay khang na rui school ku lo rio. Khatni nang ta sakhuang swlou pu tu la ni khou na rui ni Christian sw bam rio. Hei kumna mei puipu tei, tu zai kanimei thingthay bang thei dat kanmei tei kum puni. Hei tu tax e. Pa luai mei ge. Nang na ta nzian tiki twna, ramh nai tu guay ti tuna, kaning ti sw bam la rio. Nang ram nzian, nang ram ndei tei rui, nang na nkhumei sa pat bam la me. Hei ni tu tax e. Tax luai mei de. Tanmei ri hu khou, thei makmei nunc tei, ranv kanmei nri thay khou, tang makmei thingthay, thingnui, thingsai tei kum tuang di the. Na ta nsam nuhmei kasiam nuhmei ganv khou, kasiamlou mak na, patri kan pu khou, lungpuam bam ma nsa di the.